Gūzini. Gūzini, Gūzini. As mēri, ik būlai sta ast pāran, prūsiskan pāran, izjāwusis buwīntwei en Walkjan. En Walkjan, jā. Tēt kelli stwen tenēi prei gūzlai, kāi turīlai stawīdans emnins. Ni, sta ik pāran būlai Gūzis be Gūzini. Adder kāigi sēimi tenēi staddan būlai kāigi? Gūzis? Ni, ni perwēdulis. Nu, Gūzjai, anga Gūzjai. Sēimi. Sēimi. Nu, tenēi Gūzjai. Mazzi būtwei segīwusis, kāi būlai tūls walkiskai, adder ni prūsiskai. Nu, zentli ast hipotēzi. Prūsai izjāwusis en Walkjan, adder turēi swāise interesantins emnins. Gūzis, Gūzini ast Gūzjai.